Ӟечбуресь! Студиын Александр Бекузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскоме валтӥсез бордысен. Инвестици ӵектосъёсъя огъя югдур но палэнысь коньдонэз эм ӧре кыскон. Та юанъя вераськон ортчиз Элькун тӧро доры. Фермеръёслэн ужзы азинске грантъёслы луыса. Кизнер ёросысь Валентина Ветрова басьтэм коньдонэныз улмо садысь табыш поттыны малпа. Нош ёросъёсын дасяськыны кутскемын ни «Элькуновидение» вожвылъяськонлы. Кез ёрос сцена вылэ потоз каргуртсы сярысь кырӟанэн. Инвестици проектъёсты дасян но соосты улонэ пыӵатон ужез мукет амалъёсъя но пайдалыкогес радъяно. Сыӵе ужпум пуктӥз министерствоос но ведомствоос азе Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Кызьы шуиз Элькун тӧро, инвестициосты кыскон ласянь югдур туннэ ушъяськымон ӧвӧл. Вань трос ӵектонъёс, малпанъёс, но ваньмыз кыл вылын гинэ лэсьтӥське, улонэ уг пыӵа. Таяз радэ эм удысысь инвестици проектъёсъя пумиськон ортчиз. Инвесторъёс шаерамы кык ӧръёсты ӝоггес синйылто, со ЖКХ но гурт удыс. Нош эмъюрттэт сётон ӧре палэнысь коньдон шуген вуэ. Али со 1 процент уг люкаськы. Но коньдон ӵектӥсьёс вань ик. Озьы одӥгъёсыз мылкыд каризы сизьыметӥ нылпи больницаысь эмтӥрлыкез выльдыны но син висёнъёсъя эмъяськоннилэн пристрояз лэсьтӥськон ужъёсты йылпумъяны. Та уж понна куризы больницаосты 49 арлы арендае сётыны. Со сяна ватсазы на, татын эм сётон ӧр соосын тупатэм куронъёсъя мыноз. Валамон, тазалыкез утёнъя министерство пумит луиз. Али мукет ӵектос бордын ужало. Со Ижкарысь но Сарапулысь кык больницаос бордын диализъя ёзэтъёс кылдытон. Отчы 300 миллион манет котыр инвестициос кулэ луозы. Мукетыз проект пыктос висёнъёсын курадӟись адямиослы чакламын. Куинетӥез эм отходъёсты утялтон ӵектос. Та проектъёсъя ужкагазъёс келямын вал улосэз инвестициосын азинтонъя агентствое. Отын ик соос ышизы. Мне лично сегодня ситуация не нравится по инвестициям. Так работа дальше не пойдёт. Я не знаю, хорошие проекты или нехорошие проекты. Гемодиализ. Но всё, думаю, уже где-то, наверное, строят или ремонтируют, или ещё что. Нет. Это ещё всё идёт на уровне разговоров. Сколько прошло? Ну, месяцев 5 это точно прошло. Если мы так будем работать, то, поверьте, ни один инвестор к нам не придёт. Александр Соловьёв котькуд проектъя нимысьтыз дыр юнматыны но куарусён пумозь инвестициосъя стратегия кылдытыны куриз. Пётр Пушкин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртие пуэдлэсь вакцина вуиз. 41 сюрс котыр доза покчи пиналъёслы чакламын. Прививкаос пуктылозы 6 толэзьысен аресозь пиналъёслы. Та дырлы 21 сюрс нылпи вакцина басьтӥз ни. Роспотребнадзорлэн чакламезъя, туэ 500 сюрслэсь ятыр адямилы прививка пуктоно. Ӝыныез соос пӧлысь нылпиос. Эмчиос али ик вераны быгато ни, вируслэн кыӵе пӧртэмлыкез дорамы вуоз. Ӵапак солы пумит тупатэм вакцина вуттэмын шаерамы. Пиналъёсты кык кылъемлыко будэтонын устоез школа. Таӵе сӥлы нимын пусъемын Кузебай Герд нимо гимназия. Нылпиосты трос кылэз тодӥсен будэтонъя калыккуспо огазеяськон Россиысь та ласянь ужась дышетонъя учреждениос пӧлын конкурс ялӥз. Школаос пӧлын тужгес но устоез луиз Кузебай Герд нимо гимназия. Кузебай Герд нимо гимназия кык кылэз дышетонъя одӥгез адӟем карымонэз дышетсконни. Татысь пиналъёс удмурт но ӟуч кылъёсты анай кылэз сямен дышето. Нылпиосты кык кылэз тодыса будэтон сярысь берло дыре трос вераськонъёс мыно, но сое улонэ пыӵатон паськыт уг кутӥськы на. Со герӟаськемын та удысъя проектъёс, ужан амалъёс сярысь ивортодэт ӧжыт луэмен, коньдон тырмымтэен. Собере улон возьматэ, дышетӥсьёс та уж борды басьтӥськыны яке асьсэды возьматыны дась ӧвӧл на. Билингвистъёс конкурс улсын та ужез интыысьтыз вырӟытыны ужпум пуктӥзы. Куанер юрмыса улӥсьёс сиён-юонлы карта басьтыны быгатозы. Таӵе юрттэт быдэс Россиын чакламын луоз. «Россия» газетлэн ивортэмезъя, картаосы уксё висъяськоз федерал но улос коньдэтъёсысь. Сое кутыны луоз кунамы гинэ поттэм сиён-юонэз басьтыны. Вераны кулэ, Киров улосын таӵе картаос ужало ини, но юрттэтэз быдэс Россиын басьтыны мед быгатозы шуыса нимысьтыз федерал кат юнматоно. Солэн кулэлыкез туннэ бадӟым. Юрмыса улӥсь адямиослы сяна, коньдон ваньбур поттӥсьёслы но азинскыны юрттоз. Куазьлэн кык нунал ӵоже зорытэк улэмез гуртоослы бусы ужъёсты азьланьтыны луонлык сётӥз. Туннэ элькунмыя 55 процентэз юос утялтэмын, пудо сиён йырлы быдэ 21 центнерлэсь ятырен дасямын. Гурт предприятиос кӧс куазьлэсь котькуд минутсэ уже кутыны тыршо. Та дыре уйпал ёросъёсын шуэрес учыр ялон сярысь вераськонъёс мыно ни. Югдур капчи ӧвӧл лымшор ёросъёсын но. Секыт уж, сиён дасян но шугенгес. Уборкамес бырна, и тоже так вот куазен. 22 процент вань на. Чуть шунды потэ, сразу уборкае но потӥськом, картошка но кутӥськом, шуисен, зерновойсэс но кутӥськом. Куазе чакласа учком ини. Малпаськом, что всё равно быгатом дыр, что бусые ум кельты номыре. Фермеръёслы юрттэт сётонъя выль программа кутэмын луоз. Али со бордын ужа гурт удысъя но сиён-юон поттонъя Россия министерство. Туэ фермеръёслы грантъёс висъянъя ӵектослэн ужан дырыз йылпумъяське. Ньыль ар ӵоже Удмуртиысь 142 фермеръёс сертификат басьтӥзы. Соос пӧлын Кизнер ёросысь фермер Валентина Ветрова. Кизнер ёросысь Вуж Бодья гуртысь фермер Валентина Ветрова тямыс ар Италиын улӥз. Отын будэтӥз абрикос, лимон, апельсин. Нош вордскем гуртаз бертыса, басьтӥз куштэм улмо садэз. Ас музъем вылад будэм емышез номырин уд вошты, трослы ческытгес но, шуэ фермер. Куинь ар ини Валентина та садлэн кузёез луэ. Но, жаляса верано, сад тырмыт емышеныз кузёез ӧз на шумпотты. Туэ но улмоен узыр ик ӧвӧл. Вань юасьёс но, но вузамон татын уг луы. Бичаськом асьмеос ик, аслам семьяемлы, братэ тани бертэ, сестрае бертэ. Собере родня ваньмыз люкаське, асьме куспын гинэ бичаськомы, прибылез ӧвӧл. Мыным аслым кельше татын ужаны, мыным кельше сое утялтыны. Нылкышнолэн вӧзаз юрттӥсез ӧвӧл. Соин но кык гектар музъем вылысь 200-лэсь трос улмопуэз утялтыса уг вутты. Но табыш утялтэмлэсь потэ. Соин со мийым кутскись фермеръёслы юрттэт сётонъя программае пыриськиз. Грант утӥз, солы трактор басьтӥз, бордаз геры, фреза, уробо ватсаськиз на. Табере оске, малпанъёсыз быдэсмозы. Рядъёс куспын ик мар быдӟа инты татын. Если тань та веткаосыз сузяд ке, тракторез пыртӥд ке, ужась адямиед луиз ке, картошка но мертыны луоз, ведь викториез но утялтыса, утялтыса. Кӧня виктория юась адямиос но вань, оло мар но. Мар, например, заготконтора милям, со мыным туж юрттӥськиз тань та проектын участвовать карыкум. Соос но шуизы, если пе тон быгатӥд ке, ми асьмеос вераломы тыныд, мар милемлы кулэ. Кизнер ёросын 10 фермер возёсъёс, но программае пыриськиз Валентина Ветрова гинэ. Основная загвоздка, почему не участвуем, потому что многие не успевают просто физически, то есть работников мало, и не успевают оформить правильную и грамотную документацию, которая должна быть по требованиям конкурса. Работа в этом направлении всегда двигается. Мы вот на протяжении, допустим, вот зимой более свободные, когда люди есть, когда нет таких пиковых работ, то мы занимаемся именно оформлением документации. Туэ та программа йылпумъяське, но вуоно арын ни мукетыз кутэмын луоз. Кыӵе воштӥськонъёс пыртэмын луозы, али тодмо ӧвӧл на, но оскымон мукетыз: фермеръёслы юрттэт сётон азьланьтэмын луоз. Вероника Ваулина, Андрей Клабуков, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын 3000 котыр ужтэк кылемъёс пусъемын. Бадӟым люкетэз со нылкышноос. Ижкарысь ужинтыянъя центрын иворто: али предприятиос тросгес кулэясько огшоры ужасьёслы, нош уж утчало вылӥ дышетсконниосты йылпумъям ӧнерчиос. Азьвыл сямен ик уг тырмо слесарьёс, маляръёс, плотникъёс, монтажникъёс. Вылӥ тодон-валанэн ӧнерчиосты басьтоно ке, кулэ инженеръёс, эмчиос, дышетӥсьёс. Ваньзэ-вылзэ шаерысь предприятиослы али 8000-лэсь ятыр ӧнерчиос кулэ. Ортчем арлэн та вакытэныз ӵошатоно ке, туэ вакансиослэн лыдзы 47 процентлы кулэсмемын. Соин ӵош Кун Думаын куать толэзьлэсь ятыр ужтэк пукись адямиосты уголовной кыл кутон улэ кыскыны ӵекто. Озьы ужтэк пукисьёс ӧжытгес луозы, чаклало депутатъёс. Валамон, та ӵектон умоен лыдъямын луиз ке, лыдэ басьтозы 18 арес тырмем муртъёсты гинэ. Озьы ик уголовной кыл кутонлэсь палэнэ кельтэмын луозы сӧсыр муртъёс, висись нылпиослэн анай-атайёссы но пинал возьмась кышномуртъёс. Юанъёс кылё на творчествоен герӟаськем адямиосъя, доразы пукись нылкышноосъя но бадӟым наследство басьтэм муртъёсъя. Тросэз Россия улосъёс та ӵектонэз умоен лыдъязы ни, но уноезгес пумит луизы. Соослэн малпамзыя, таӵе ужрад адямилэсь эрикрадъёссэ тӥя. Россиысь тодмо нылпи гожъяськись Юлия Кузнецова Удмуртилэн шоркараз вуиз. Туннэ «Лыдӟиськы, Ижкар» фестиваль улсын автор вераськон-кенешон ужрадъёссэ но мастер-классъёссэ ортчытӥз. Нош ӵуказе «Лыдӟиськы, Ижкар» фестивальлэсь берпуметӥ ужрадъёссэ ортчытыны чакламын. Карын улӥсьёс книгаос басьтыны, мастер-классъёсын ӝог лыдӟиськон но интуитивной суредаськон амалъёсын тодматскыны быгатозы. Гожъяськисьёс понна ужалоз шара микрофон. Ӝытэз йылпумъялозы авангард кылбурет сярысь вераськонъёс. Возьматэмын луоз Иосиф Бродскийлэн ужъёсызъя пуктэм спектакль. Мон лыдӟисько больше всего зарубежной литература. Отын, допустим, Джек Лондон, Эрих Мария Ремарк, но также мон яратӥсько лыдӟыны удмурт кылбуръёсты, современный кылбурчиослэсь, тодмоосызлэсь, ну и ӟуч литература, конечно. Мыным кельшо таӵе фестивальёс, малы ке шуоно, татын тросгес тодӥськод, книгаос выль адӟиськод, быгатӥськод тодматскыны адямиосыз, кудъёсыныз тон одӥг сярысь малпаськод, единомышленник шедьтӥськод. Ляб адӟись яке воксё сукыр пиналъёслы книгаос лэсьтыны быгатэ шоркарысь котькудӥз улӥсь. Акция ужзэ мытӥз ни. 20-лэсь ятыр школаосысь, нылпи садъёсысь пиналъёс, вузъёсысь но сузъёсысь студентъёс, пӧртэм предприятиосысь ӧнерчиос асьсэ киынызы книгаос лэсьтыны кутскизы. Сукыр пиналъёслы чаклам книгаосты типографиосын печатланы уг луы, котькудзэ нимысьтыз лэсьтоно. Мастер-классъёс ортчо 53 номеро школаын. Книгаосты люкалозы толсурозь. Соку сӧсыръёслэн калыккуспо нуналазы адӟисьтэм пиналъёс доры кузьымъёс вуозы. Нош ёросъёсын дасяськыны кутскемын ни «Элькуновидение» вожвылъяськонлы. Туэ кырӟанъя конкурслэн нырысетӥ люкетэз 17-тӥ коньывуонэ ортчоз. Нош телеэфир чакламын 4-тӥ шуркынмонлы. Телерадиокомпаниысь йӧскалык редакцие вуыны кутскизы ни куриськонъёс. Озьы тодмо ни, Кез ёрос сцена вылэ потоз каргуртсы сярысь кырӟанэн. Культура юртын ужасьёслы маза ӧвӧл, калыкез шулдыртон мугъёс уго трос гинэ. Тани Екатерина Ардашева, кырӟанлэсь кылъёссэ гожтэм мурт, Зор бабай дӥсяськыса пиналъёсты выль дышетскон арен ӟечкыла. Нош йыраз, кин тодэ, бадӟым сценалы, конкурслы дасям кырӟанлэн чуръёсыз. Кезмес ваньмыз тодо «Страна чудес» шуыса. Соин ик, ну, ми берыктӥм «Страна чудес», паймымон дунне. А со кырӟанмы милям яратоно мусо посёлокмы сярысь. Кыӵе со чебер, кыӵе умой отын калыкъёс уло. Кырӟанэз калыкын эскеризы ни, со Герберын чузъяськиз. Но «Элькуновидение» конкурсын со мукетгес чузъяськоз но, адӟиськоз но. Мийым ортчем конкурсэ Кез ёрослэсь Рома Емельянов пыриськиз. Сылӥськод тон огнам, тылпи тӥ нырак, со сярысь малпасько, мӧзмисько, утчасько. Пияш конкурслэн нырысетӥ люкетаз 10 устоосыз пӧлы но ӧз сюры. Югдур чылкак воштӥськиз вожвылъяськонлэн кыкетӥ телелюкетаз. Туж ми нервничать карыса улӥм, всё равно асьмелэн выступать каре бере но, расстроиться кариським вал, Ромамы 13-тӥ места басьтӥз шуыса. Но ведь бӧрысь кыкетӥ местэ вуиз. Асьмелэн, всё равно асьмелэн забота ни милям. Но жюри вылӥ дунъяз кырӟанлэсь крезьгурзэ. Вожвылъяськонлэн та люкетаз Кезъёс нырысетӥ луизы. Туэ «Элькуновидение» пыриськоно кырӟанлэсь гурзэ мийым сямен ик Николай Ардашев гожтӥз. Крезьгур ӧрын ӧнер басьтэм муртлэн конкурсэз радъясьёслы куронъёсыз но вань. С Каменской девчонка выступала, мне, когда на репетиции послушал, я думал, что всё, это первое место. По своему профессионализму, что, как я понимаю, я бы ей первое место дал. Мукетыз лэсьтӥсько, кылёд куректыса. Ой, яркыт шундын пыштоз, келялоз шунды сӥзьы. Я бы хотел, чтобы на «Элькуновидении» жюри профессионально ставили, а не просто вот любого человека с района взял. Всё-таки оценится неправильно. Вот мне это не понравилось. Вожвылъяськонэз радъясьёс валэкто: конкурс «Евровидение» амалъя мынэ бере, кырӟасьёсты но ёросъёсысь келям муртъёс дунъяло. Озьы бере, ёросъёслы сюлмаськоно, ӟеч дунъет сётыны быгатӥсь адямиосты келяно. Ватсалом на, заявкаос, куриськонъёс куарусён пумозь кутӥсько. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Выльысь пумиськом вордӥськонэ огдышем дыре. Ӟеч луэ.